Hadiyin çekelim kantarda laflarımızı. Kim laflan yanılmêêr, o tamam adam, angısı var nicä tutsun çalbırda bütün güüdesini. Yakovun kiyadı, 3-cü baş, 2-ci er. Büün laf gidecek üç kural için, bizim laflarımız için. İlk kural. Alatlama lafetmää. Hepsimiz yanılêrız başka-başka işlerdä. Ama kim laflan yanılmêêr, o tamam adam, angısı var nicä tutsun çalbırda bütün güüdesini. Biz yok nicä bilelim hepsini, ne olêr başka insanın üreendä. Bu üzdän taa ii olacek, eer inanarsak Ayoz Duha, angısı önetäbilecek bizi konuşmalarımızda, laflarımızda, o türlü, ki biz yaralamayalım ya da fena olayları bir kimseyin aklına getirmeyelim. Hepsi insanın başka-başka duyguları var. Çünkü yaşamalarımızda olaylar da başka. Bu üzdän alatlama küsmää, ama acı onnarı, kim yaralêêr seni. İkinci kural. Alatlama vermää cuvap. O, kim verer cuvap seslämedän başadan, o arif diil, hem utandırêr kendini. Pritçi, 18-ci baş, 13-cü er. Lafedecäykän, atent seslä. Da emin ol, ani haliz annadın, ne lafediler. Eer annamadıysan da, sor genä. Neetlenärkän ensemää başkasını laflan, var nicä kaybedärsin saygıyı onnardan, kimin önündä çalışêrsın kendini metetmää. Üçüncü kural. Alatlama bişey adamaa. Arif Solomon yazmış: alatlama dilinnän sölemää, hem üreen dä alatlamasın Allahın önündä laf vermää. Ekklesiast, 5-ci baş, 2-ci er. Sora Solomon lafını ilerleder da deer, ani adamaklarımızdan atılmayalım, kär onnarı alatlan adadıysak ta. Senin lafın seni baalêêr. Açan sän adamaklarını tamamlamêêrsın, sän yaralêêrsın o insanı, hem iiseldärsin onun inanını sana. Onuştan, durgun, dua et bir lafı söleyecäykän. Zerä ne lafını, ne dä vakıdı geeri çevirämeyecän. Açık göz kantarlayalım laflarımızı.